Территориальнӧй подразделеннёэз соревнуйтчисӧ Перемын. Дзюдо сьӧрті спартакиада таво вӧлі посвятитӧм Победалӧн локтан 70 годся юбилейлӧ. В трудной упорной борьбе команда межмуниципального отдела МВД России «Кудымкарский» заняла второе место. Кроме этого, два сотрудника наших также в личном первенстве заняли вторые места. Победа понда пессисӧ «Кудымкарский» нима межмуниципальнӧй отделісь медбур сотрудниккез. Дзюдо вылын вӧлісӧ 30-ся унажык команда. Быдӧс 72 участник. Босьтӧм результат лоӧ ыджыт достиженнёӧн. В краевых соревнованиях по дзюдо всего состав команды был четыре человека. Это Цыбин Владимир Иванович, оперуполномоченный уголовного розыска, Полуянов Артём Геннадьевич, старший оперуполномоченный уголовного розыска, Пурков Виталий, участковый села Пожва, и я. Значит, в разных категориях участвовали: до 60 килограмм, до 66, до 81 и до 100 килограмм. И эта зонкаэзлӧн не медодзза победа. Бур физическӧй форма, вын, медбур качествоэз кыдз полицияись сотрудниклӧн, сідз и спортсменлӧн пыр отсалӧны шедтыны призовӧй места. Мӧдік соревнованнёэз да спартакиадаэз вылын межмуниципальнӧй отделісь уджаліссез пыр босьтӧны дипломмез, кубоккез и медаллез. А дзюдо сьӧрті локтан вермасьӧммез вылын лӧсьӧтчӧны лоны медодззаэзӧн. Будете дальше стараться, да, добиваться? Надо первое место, как-то добиться первого места, чтобы общекомандно было. Будем стремиться. Ирина Батуева, Евгений Фирсов, Вести, Кудымкар.